السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ بر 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 کنا ہنینا زیبا غا ٹکری تا، ٹکری تا، ٹکری جان، بک نے اللہ تے بر۔ پین جوڑ، ٹھیک ٹھاک، تکڑا، ہراکا بننگ ٹی اس؟ ہنینا زیبا غا ٹکری جان، اینو کہ ارے بس انت پاو نے کہ ہراکا بننگ ٹی اٹ، اینو ہمیکا کہ پیشنگاٹ خرمائی نا لوپان۔ است کنا ہندا پارے کہ یرہ کاو ہنداڑے مچٹ ئس سنگت آتے خنو تینا ہمو۔ گڑا ایکا پیشنگان ہندا ای ءُ کنا سنگت، پیپلی، پرپکی، ہمیکا جورک، ہر مسٹ ننا پیشنگان یرہ داسا کان سنگت آتے خننگ۔ گڑا بسن او ہنار ہمو تینا سنگت آتا کنڈا۔ ای وا پاریٹ کہ داسا بریو نا وتاخا مچ نے خنو نے تو حال و حوال اس کیو۔ ملک جوان مس بسوس، نے اللہ تی نی بریسہ ای بھاز خوش مریوہ۔ اللہ عزت تے نے او ہنینا کنا زیبا غا ٹکری جان، انت پاو نے دہنے کل گڑاک بندغ نا کہ ارے بنیاد نا زیہا تخنگرہ۔ بالکل، بالکل۔ پارہ کہ ہرا بندغ نا باوہ و پیرہ غان بنیاد اس ہندنو مسنے سرپند مر کہ او جوان خنانو ہم جوان پارینو، گندہ خنانو ہم جوان پارینو، وخت آتے خنانو، بندغ آتے تو وخت گدریفینو، غریبی بھی خنانو، پدا امیری بھی خنانو۔ پارہ کہ ہرا بندغ آک ہمے وخت آن غریبی خنسا خنسا امیری خنانو جوانی اٹ، تو او بندغ آک تینا خاندانی اٹ تینا مہمان ءِ ہموہن بخیر کیرہ۔ واقعی، واقعی۔ بروکا نا عزت ءِ کیرہ، چنکار تو چنک، بھلار تو بھلن۔ او ہندا سرپند مریرہ کہ دولت اللہ تعالیٰ نا تروکو نعمت اسے، درو الوک نن ہندا بندغ آک اسن، اینو ارے نن ہندا بندغ آکن۔ خبر اف پھگہ مرو یا مروف، ولے تینا زبان، تینا اخلاق، تینا جوانی ءِ ہمو طریقہ اٹ کین کہ ولدا ہندا گڑاک ننا دوٹی مفس، ولے ننا جوانیک معاشرہ ٹی ایلو مخلوق تو اوار ہندا جوانی تا ننا پن ہلنگ ءِ۔ ملک جان، ہیت دادے کہ بندغ اگر کس ءِ عزت تیک، ہندن سمجھ کہ تینے عزت ایتک۔ تو نی داسہ کس ءِ عزت تسس، اونا است خوش مریک، اللہ دادا راضی مریک۔ ولدا ہمو بندغ کہ نا است ٹی ہم مہر محبت پیدا مریک، ولدا اسہ جوانو راج اس داڑے جوڑ مریک۔ ہنینا زیبا غا ٹکری جان، راج آتا جوانی بندغ نا جند ئنا جوانی آن جوڑ مریک۔ ہراتم نی جوان مریسہ گڑا راج ئنا بندغ اس سرپند مننگ کیسہ۔ ہراتم نی جوان مفیسہ راج والاک تین تو اوار نے تھوڑا ہی روادار مرور کہ نی نن تو اوار توسک۔ ملک جان، ولدا ہیت ہمودے کہ راج ٹی اسٹ ایلو نا عزت احترام مسک نا، گڑا او راج ٹی امن مریک، او راج خوشحال مریک، او راج ٹی کہ ارے جھڑو مفک، جنگ مفک، اختلافاک مفسہ، اوڑے سکون ہی سکون، آرام ہی آرام ءِ۔ ہنینا زیبا غا ٹکری جان، ننا براہوئیک تا ہندا رسم آکو، ہندا خاطران ای وا ہڑدے ہندا ہیت ءِ کیوہ کہ رسم آک ننتونو، رواج آک ننتونو، رواداریک ننتونو، مر ہننگ ننتونے، دا کل ننا رسم آتا حصہ غاکو۔ اسٹ تو دادے کہ ننا رسم آک ہندا ئسر کہ نن گدانیئو بندغ ئسن، ننا خلق آک خیر آتا ئسر، مہمان اس مران بسکہ گڑا است ئنا حب اٹ نن کوشست کرینہ، مران رشت کرینہ تہ کتونہ تہ اونا مونا پیشنگانہ، خلق آن شیف ٹکر اس ہنانہ، اودے بخیر کرینہ، اودے ہیسونہ، اودے تولفینہ، اول گلاس اس وٹیس دیر ئنا اودے کنفینہ، اوکان پد اونا ہرانہ تہ کہ بھئی دا مہمان کہ ارے چلم اس کشیک، یا دا مہمان ناس اس کیک، اے وخت آ دہنو چا ماجی ٹکری جان الو، ہندا سلاہ خلکسہ تہ دیر ئسے نا، چمول ئسے نا، گڑاسے نا، ولے ہیت آ مسکہ اوکان گڈ ننا رسم آک ئسرکہ کہ اودے حوال کرینہ۔ گڑا او تینا حوال ءِ نن تو بالکل چوٹ نا کلی آن ہلیس، ہنداڑے اسکا پاریکہ کہ دہن بسٹ، فلانی نا اراٹی بسٹ، فلان جاگہ بسٹ، داسہ ہندا منزل نا تینا حال حوال ءِ نیتو ترسا کریکہ، ولدا گڑا آخر ٹی بسوکین بسٹ پاریکہ، بسٹ داسہ نا اراٹی نیتو ملاٹ، نا سلام پین حوال اف خیر ءِ۔ داسہ نی سرپند مسوسہ کہ دا بندغ دیر تو ملانے، دیر آن بسنے، انتئے بسنے، گڑا نی اودے تینا حوال آتے تسوسہ۔ گڑا دا ننا رسم ئس۔ گڑا نے خبر تماکہ کہ کنے آن مست پنچ بندغ تو ملانے، مختلف مزاج آک مرور، دیر آن اخہ عزت خنانے، دیر آن خنتنے۔ داسہ اگہ ای دا بندغ تو عزت چوڑ تہ کنا حوالے بھی ہندن مست اینو اسٹ اسے تو چوڑ۔ تو بختاور ننا رسم آک معیار دار اسرکہ، تینا معیار کہ بندغ کوشست کریکہ کہ تینا بروکا مہمان ءِ عزت تسکہ، تینا ہمسائے نا خیال ءِ کریکہ، تینٹ وخت اس لنگڑ مسکہ ولے تینا ہمسائے لنگڑ الیتوکہ۔ او پاریکہ کہ ای معیار دار مروٹ کہ فلانی پھگہ کنا پلہ نا بجاٹے، یارہ ای سیر پھڈ مسٹ، او لنگڑ مس۔ تو دا نن کہ معیار اسرہ، ولے اینو جی ہنینا ٹکری جان ہندنو دور اس بسنے انت پاوہ۔ ملک جان، داسہ ہندنو بندغ ارے کہ نی خنوس تہ نا، اللہ تعالیٰ تو بس دعا ءِ کہ ہر کس ءِ ایتے۔ آمین۔ اگہ ایلم اس ہراڑے آباد مس تو اونا وجہ غان کہ نی خناس تہ محنت کیسہ یا نے تو مدد و کمک کننگ کیک۔ اسہ غریب و مسکینو بندغ ئسے او تین تو لگانے تینا اڑ و جنجال آتیٹی ناد مدد ءِ کیک تو ہر ایلم کہ ہندا دعا ءِ کن کہ اللہ تعالیٰ اودے آباد کے۔ ہنینا زیبا غا ٹکری جان، دا ای نے ہُر پاریٹ کہ بھلا لنگڑ آن دیر ءِ فائدہ ءِ۔ بھلا ہر بندغ ءِ اللہ روزی تو، ہر بندغ نا دو ڈالی مرو، ہر بندغ تینا اراٹی خوش و خوشحال مرو، بھلا گڑا نی بھی خوش مروس، ای بھی خوش مروٹ، معاشرہ بھی ترقی کرو۔ دا تو ٹھیک ءِ، ولے ہیت دادے کہ ارا گڑا ءُ، اسٹ اس دادے کہ اللہ تعالیٰ تے گڑا انسان شکر کیک، اللہ دا نا احسان ءِ کنے تسس، کنا کمال اف، دا نا احسان آکو، دا نا مہربانیکو، نا تروکا نعمت آتا ای شکر ءِ ادا کیوہ۔ ایلو دادے کہ ہندنو بندغ معاشرہ ٹی ارے جی، ہنینا ٹکری جان، نن پن ہلپنہ، نن پاپنہ کسے، اللہ اودے مالا مال کے۔ ہاں، دادے کہ ناہے گبان دولت خنوکا بندغ، سرمایہ خنوکا ارے نا، داسہ مفک مفک، فرض کہ درو اسکا 10 روپئی مسنے تو تہ، اینو اچانک 10,000 مریک تو تہ، تو 10,000 ءِ بھلو گڑا سرپند مریک۔ اودے دا خبر اف کہ کنا 10,000 آن مست ایلو مخلوق تو 10 لکھ بھی تخوک ءِ۔ او دا گڑا ءِ سرپند مفک۔ صحیح، صحیح۔ گڑا او ہندا 10,000 ٹی ہندنو جی ہنینا ٹکری جان گھمنڈ اس کرو، غرور اس کرو، ہننگ نا تا اندازہ بدل مرو، نتا تا گھامک بدل مرور، ہیتاک تا بدل مرور، پٹ پٹ ئسے آٹی یا موٹل ئسے آٹی داسہ ہُروس تہ ہندا چلفنگ نا تہ اندازہ ہندن بدل مرو، ہندن شہیدیکک تولو، ملائی تو نے دو ئنا تینا کھپیچو نے، ارا ہیت کروئی تو نے مسٹمیکو اوڑا ولدا روادار مروف کہ نی کنتو ہیت کر، گڑا اونا رخ و انداز بدل مرو۔ ہندا خاطران کہ دا اونا بے سمجھی نا انتے اوڑا گلہ افک۔ آہستہ آہستہ ولدا مکمل سرمایہ دار آ ماحول ٹی بس، گڑا سرپند مریک کہ کنے آن مست دنیا ٹی پین سرمایہ دار بھی بھازے، ولے او ہمہ بندغ آتے تو جوانی اٹ پیش بریرہ۔ گڑا آہستہ آہستہ ولے دادے زوت سرمایہ خنوکا بندغ قدرتی جی ہنینا ٹکری جان مچ پاروس کہ بلیک۔ ای تینے سمجھاٹ ملک جان، اصل مطلب ای دادے کہ دولت تو دا پیسہ نا دولت دو نا صفائی ءِ، اس دے ارے اس دے افک۔ اصل ای پاو دولت کہ ارے ہمو انسان نا عزت ءِ، مہر ءِ، عزت تننگ ءِ، عزت ہلنگ ءِ، معاشرہ ٹی راج ٹی تول و بش ءِ، ایلو نا بارٹ نے احساس مرے اور نے احساس مسک تو ولدا است مطمئن مریک، خوش مریسہ، راج ٹی عزت مریک نے، اصل دولت تو دادے پاو۔ ہنینا زیبا غا ٹکری جان، ہندا ہیت و مال رسم آتا ہیت ءِ ہندا خاطران کریٹ کہ اصل دولت نا رسم آکو نا سرپند مسر، اسٹ تو ارے اسٹ تو اف۔ اے وخت آ نن تو الوکہ خولم نا ڈال کرینہ، خولم پاتے ہیسنہ لہر تسنہ۔ ہندنو ننا مست ئناک ہیت کریرہ کہ وخت ئنا زیہا نن کہ ارے ہمو زکاتی کہ ارے لہر تسنہ، ہندافتے ہم کنگنہ ہچڑا الو جی ہنینا۔ ولے دا اسکہ کہ اسہ ایلو تو مہر ئس، محبت ئس، ہمو خوروم پے لہر تسنہ، کل ئے ہمسائے تے بشخانہ تسنہ تا کہ کل راضی مریر، یا دا ننا است خواہی اسکہ، داٹی بھلن ئے الوکہ۔ بھلا نا تینا عزت ئے ضرور کرینہ، ولے بھلا ہم کل ئنا زیہا شفقت کریکہ، او ہم کل ئے سرپند مسک کہ دافتان بغیر ای ہم ہچ ئس افٹ۔ واقعی ملک جان، اگر کس راج ٹی اچانک بدل مس نا، کل محسوس کیرہ تہ اندازے تہ پہہ مریرہ، لیکن او تینے پہہ مفک۔ اور دہننگا بندغ ئے ولا عزت مفک، عزت نا نگاہ ٹی ہرنگپک۔ ہنینا زیبا غا ٹکری جان، داسہ ہندن ہیسس کنے کسہ اس کیوہ تو نے، عزت نا نگاہ ٹی ہرنگپک۔ کسہ تو کرک نا۔ دہن مننگ مفک کہ او دہنے چاننگک، معاشرہ ٹی تینٹ چاننگک۔ پائے اسہ بادشاہ اس ئس، بادشاہ خدائے، خدا نا رسولے، دنیا نا بادشاہ اس اسکہ۔ گڑا بادشاہ تے تو ہر گنج مریک، ولے اے وخت مچہ ہندا اسرکہ کہ دا خنسہ ہیرا پاسہ تا، لال یاقوت ہندنو گڑاس۔ موتی او۔ موتی ہندنو اسرہ۔ پائے گڑا کہ ارے دا تینا تے تخاسس، حساب کریسس، ہندنو ٹیبل ئسے آ تخاسس تا۔ دروازہ ءِ بند کریک۔ گڑا قدرتی اسہ دے بس کہ با اسٹ اس تا افک۔ واہ۔ سرپند مفس، انت ئسے، انت ئسے۔ پدا ذہن ٹی تپس، آ چپ کیس کہ دا دنیا نا مشک آک داڑے ڈرکہ خلیرہ۔ واہ۔ آ ہزارہ مشک آکو۔ یارے دز ارے ہندا مشک آتان اسٹ ئسے، ولے دیر ءِ؟ او داسہ ہزار مشک آکو، صدا کون چاسہ تہ؟ ہنینا ٹکری جان، مشک آک کل اسہ رنگ اٹون۔ نی انت چاسہ کہ دز ہرادے؟ گڑا ہنا اسہ بندغ ئسے تو ہیت کرے، پائے یارہ نی شکاری سے اس، دانا او بندغ ئس بھی ارس۔ کنا ہندا ہیرا تان اسٹے مشک ئس دزا۔ مشک آک بھاز ءِ، داسہ ای ہرا مشک ءِ ہلیو، ہرادے تا خلیو؟ دا پارے تہ بادشاہ سلامت، کنے انت انعام اس تسس، او تو نا بھلنی ءِ، ولے نا بننگ کی بریوہ ای تو نی۔ پائے برک، درے ہنا تہ ایڑے۔ ایڑے درے تہ جی ہنینا ٹکری جان، داسہ ای کناس تینا ہندا خنسہ توفنک ءِ ہرفے، رغدارے تینا۔ ہرا کہ با مشک آک کل اسہ ایلو تو لاگ ہلیرہ، گوازی کیرہ، ڈرکہ خلیرہ، دانگی اینگی۔ ہرا کہ اسہ سائیڈ ئسے آ اسہ مشک ئس ہندن غمبلینگانے، پدامے۔ نہ کسی تو گوازی کیک، نہ کسی تو ڈرکہ خلیک، نہ کسی تو مورتہ ملنگک۔ بس او تینا مگن ئٹی ءِ۔ سرپند مس۔ بس ہنداکا ہلک نشان ءِ ٹھپیس تیفے تہ جی ٹکری جان۔ آ بس مشک تما ہنا لٹک ئٹی تہ ہلک ایس، بس پائے بادشاہ سلامت، ہف دادے نا دز۔ بادشاہ حیران مس، اربت کرے۔ پائے بختاور، داخہ مشک ئنا نیام ٹی وا نی دادے خلکس، امر نی چاسہ کنا دز ہندادے؟ پائے داسہ پھڈے تہ ہرا۔ بادشاہ کہ پھڈے تہ ہرا، دا ہندا بادشاہ نا ہرا ہیرا ئسکہ لال یاقوت، ہندانا پھڈ آن پیشنگا۔ واہ۔ پائے او بختاور، امر سرپند مسس دا 200، 300 مشک ئٹی نی کہ دا مشک دزے؟ پائے او بادشاہ سلامت، پوسکن خنوکا دولت والا کہ ارے ہندن مریک۔ کم ظرف ہندن مریک۔ اچانک دولت ءِ خنا، او تینا سیال آن، تینا عزیز آن، تینا مخلوق آن بالکل تینے تنہا کیک۔ او مغروری اٹ، او غرور اٹ، گھمنڈ اٹ سائیڈ سائیڈ آ تولک۔ ہندن نی سرپند کریٹ نے کہ اونا گھامک بدل مریرہ، اونا لفظ آک بدل مریرہ، اونا انداز گفتار بدل مریک۔ اونا رویہ بدل مریک، اونا سلام دعا نا طریقہ غاک ایلو مخلوق آن یکہ مریرہ، گڑا پارہ کہ دادے پارہ کم ظرف۔ پا ای سرپند مسٹ تہ کہ پھٹی افینے کم ظرف ہمیڑے یکہ مسر۔ ہمو خاطران ای ٹھپیس تفیر تہ او دز نے ارے اف۔ بادشاہ پائے یارہ بالکل انعام نا حقدار اس، راست پاریس کہ ارے پوسکن دولت خنوکا گڑا ہندن کم ظرف مریک، بالکل تینا او ماضی ءِ، تینا او رشتہ ءِ، تینا او عزیزی ءِ، تینا او خاندانی ءِ کل ءِ است آن دیک، اونا دیغام ٹی ہندا غرور مریک کہ ارے ٹی اٹ، اف ٹی اٹ، دولت کنتون ءِ تو پین کسے تو اف۔ بالکل ملک جان، ای تینے سمجھاٹ۔ ہیت دادے کہ اللہ تعالیٰ اسٹ تو غرور ءِ پسند کپک۔ داسہ مشک ئنا مثال ءِ تسس، بندغ آتیٹی بھی ہندن ارے، ہراڑے کہ غرور مسنے نا، ہندا مشک آن با اوفتا زوال زو بسنے۔ اوکا علاوہ کہ ارے، ہیت دادے کہ بے انسان راج ٹی جوان خننگک۔ ارسطو اسہ بھاز بھلو دانشور اس گدرینگانے یونان نا، او ہم پارینے کہ انسان راج ٹی جوان خننگک اور انسان ءِ پارینے سماجی حیوان، کہ انسان کہ ارے او انسان آتتون رہینگو، گڑا کہ ارے اودے سکون ملو، آرام ملو، اونا ضرورت آک پورا مرور اور راج ٹی عزت مرو تہ۔ ٹھیک ہے ملک جان، بھاز منت وار۔ راست پاریرے، اللہ نمے عزت تے، نم ننے عزت تسرے، تینا وطاخ ٹی خواہفیرے، بھاز بھاز مہربانی، اللہ حافظ۔ منت وار نا بننگ نا ملک جان، جوان۔